Dah. Ah, cak mano, Rul? Selesai? Ah, belum, Bang. Rame nian, dak dapat nomor antrian aku ni. Ya, ajam-ajam, Rul. Ngurusi sikok mobil dari sore sampai ke pagi, sampai ke malam, dak sudah-sudah kau ni. Mano merame? Minta duit tu. Untuk apo pulo? Untuk nyogok wong dalam ah, biar dapat nomor antrian. Yakin bisa? Bisa. Ya sudah. Dek. Dek. Suwe pule, Bang. Nah, Dek, minjem duit, Dek. Untuk suwe, Bang. Ini nah, Nurul ini nah. Untuk apo pulo tadi tu? Rul, berapa, Rul? 500. Ah, 500, Dek. Alangke beso e, Bang. Ah, sudahlah, kagek men gelam kakak laku, kakak gantilah. Bayo, Bang, ya? Yo, ah. Dah, aku nak ke pasar dulu. Yo, hati-hati. Awas, tadi bayo. Nah. Kalau kamu berduo nak servis mobil Honda di showroom yang resmi Honda Maju Motor Tanjung Api-Api, Honda Maju Mobilindo di KM 7. Kalau kalian berduo nak lebih mudah lagi, download aplikasi Honda e-Care di Play Store dan App Store. Di sono kalian bisa dapati lokasi bengkel yang terdekat. Terus layanan 24 jam. Wow. Terus jadwal booking. Sikok lagi di situ ada informasi dan tips. Bang, hah? Aku nak ke situ dulu. Buayo nak kau kadali. Hah, sendoknyo. Kito dugem malam ini. Ayo. Makasih ya infonya ya. Yuk. Yuk, yuk. Aku melu. Hah, ngajak dia karakter. Aku nggak diajak. Melok eh. Melok lah, melok, melok, melok. Mano laki aku tadi? Entah, Yuk. Tadi ujinyo nak dugem duit tadi. Nah, tunggulah kau eh. Sodik. Dak balik kau ni. Iya, Kak. Ngapo itu? Menang terus, Kak. Ah, ngentak setelot tu lah kau ni. Dek, Dek. Menang, Dik. Oh, menang terus. Suwe, Bang. Ah, Dek, kau siapke sepatu, baju, jaket kakak. Kakak nak tidok tempat rumah mak kakak. Lagi demam, Dek. Oh, demam. Heeh. Duit lah aku siapkan ya. Ah, serius, Dek? Iya. Mantap kan pengertian. Dugem malam ini. Udah. Udah semelok kok. Nah, tedok tempat dugem, eh. Buayo nak kau kadali. Sa balik lagi. Ih, kau ni lah ngadu sih. Dek, Dek.